प्रभुलाल जी, हुकलो कम खड़ियो है। अरे, डोड़ ट्राली खड़ियो, तो दो ट्राली की वात थी आपणे ने। अरे, 4000 रुपया में वेगा तो 5000 रुपया नी मले था। का रे नाना, 3000 रुपया ट्राली में विकी रो है हुकलो। थारे 5000 रुपया दिया था ने तो डोड़ी तो भरा गई, कि पाँच ट्राली भरा गई। और क्या जीव लेगा मारे? अरे पर दादा, मारा हाथ तो छोड़ दो, यो कोई ट्रैक्टर चलानो छोड़ दूँ मूँ? हाथ लगे ने वात मत करो। अरे तो पया तो कम मलेगा, 2000 रुपया ट्राली के हिसाब से डेढ़ ट्राली का 3000 रुपया वी रा है, हैं? और मैं थाए 4000 दे दा, थाके 3000 रुपया ट्राली का पया दे दा, और बोलो। अरे प्रभुलाल जी, कई भी को थी, यो तो घणो महंगो पड़ी गयो यो तो। अरे थी आपड़ा वारा वी ने लूटी लिया माहे। तो का रे गट्टू, तीन ट्राली भरी जाती तो तू को एक ट्राली मारे बले छोड़ देतो हूँ वहाँ। तीन ट्राली भरी लातो तू, अबे डेढ़ भरी तो खाई रो मो। अबे नाना, ये तो जमे जूता होता ही तो, अबे कई करो, अबे कम भराओ ने ज्यादा भराओ, जो है जो है ही। अरे प्रभुलाल जी, थाके तो घर को हुकलो है के? थाने तो गऊं खाड़िया जतरो हुकलो निकरियो, वो तो निकरी गयो। अबे थी मोल थोड़ी लाया कई, थाके ज्यादा निकरे ने कम निकरे, थाके तो कई फरक नी पड़े। फरक तो माके पड़े के, माने तो मोल को लियो, माने दो ट्राली के हिसाब थी लियो ने डेढ़ खड़ी। तो का रे टोपी मास्टर, टोपी पेरी ने हऊ रंग बिरंगो टी शर्ट पेरी ने का रे तू हुकलो भरियो का रे? हुकलो भरवा आयो तो का जिमवा आयो तो मांडा मोसर में? अरे टोपी तो अणी बले पेरियो प्रभुलाल जी, तपी कतरो रियो है। ऊपर मुंडा पे छाया रे। ने टी शर्ट तो अणी बले के बुशर्ट में तो कई वे कि तपे घणो ने हुकलो भरी जा। टी शर्ट में हुकलो खड़ी जा है। अणी बले, के शौक थोड़ी है कि मोसे नवा कपड़ा पेरवा को। अरे 2 महीना हुई गया मां हुकलो ने कुट्टो लाता लाता। तो का रे गट्टू, थो नी तपे, तू नी पेरे टोपी? अरे प्रभुलाल जी, अरे बाल ही कोनी, हवा नी है ती ये निकरी जा, तपेज कोनी आपाने तो। ने हुकलो अर्जे कई में, बाल वे तो हुकलो रुके, हुकलो माथा में पड़ता ही हेटा आई जावे, आपड़े कई जरूरत थोड़ी ना है कई। या वात तो सही की रो गट्टू तो हो, उनारा में सबते तो साता थारे रे, कटनी तपे तो। प्रभुलाल जी, यो सुकला है, जो सुख में ला लगे दे नी, वणे सुकला के। का रे जत्या, सुख में ला थोड़ी लगावे यो। यो तो बेसा खवाड़ो बेसा है, बेसा के 12 महीने नभावे आपड़े। कतरो ही पाणी पड़ो, झड़ वई जाओ, हुकलोज काम में आवे। लीला पूरा क्या थी लाओ पाणी वरता में, हैं? हुकला काम आवे घणो ही तो, हुकला भर लो, बोरा भर लो घर में तो निकालता रहो, नांडा मेलता रहो। कहो प्रभुलाल जी, अबार तो बेसा ने हुकलो मेला तो हुकलो खाई नी री है। खाई तरो खवाड़ा आना हुकलो, अर आना के आटो मलावा जी खावे, अतरो गऊं क्या थी लावा, माने खावा ने गऊं कोनी घरे ने। अरे गट्टू, अरे गऊं को आटो मलावा की कट जरूरत कोनी है। अरे एक बाल्टी भर लो पाणी की, ने नमक ल्याओ सस्तो वारो, दो मुट्ठी नमक मलाओ पाणी में, ने नमक गार दो एक बाल्टी पाणी में, ने वणी बाल्टी का पाणी है, दो तगारा हुकला के ऊपर छांटी दो, ने एक 10 मिनट बाद बेसा है मेलो देखे, असो खावे, खारो हुई जा नी हुकलो। अरे आटो लागवा की जरूरत नी पड़े, असो खाई जा बिल्कुल के अगर के नीचे दूरो हो तो दूरो साटी जा भले बेसा। जत्या, ए थोड़ा आगे पेट्रोल तो उतारनी। गजब बात कीधी थाने। मारे कोड़े बेसा अरे मानी नमक मारे, तो सस्तो पड़े, पाणी पाँच उतार पाँच 2 रुपया वाली पोरियो। थैलिया लेऊंगा मैं आज ही। ने आज ही कम थी कम 10-10 बाल्टियां पाणी में नमक गारा गारी करी आधो किलो, ने दो ही तीन ही टेम को हुकलो एक हंडेज मु छांटी दूं पाणी। दन भर मेलतो जाऊं मु। अरे उड़ी जा फटकारो, अबे मारे आटो वंसी जा ने हुकलो खाई ले तो और कई नी सावे मारे। अरे गट्टू लाल जी, दो ट्राली और हुकलो सही रियो मारे। कणको आपणे जाण पिसाण वाला को वे तो देवाड़ जो। थोड़ा 1000-1500 रुपया ज्यादा ही दई ने ले लांगा भले आपी। अरे कणको वेगा तो देवाड़ दूंगा गट्टू। अरे होच मत कर तू। अबे मूँ उतार दे। लो प्रभुलाल जी, थाके पेट्रोल पंप आई गयो है, उतरी जाओ अबे थी।